Bondzor, minà! Sei tornà hé, lo vouhtro Prosper, lo trattor ver. Donca, vo recordade aioun avèn sobrà avó la conquia lo co passà? La toumatica i at aprotchà-se pé prédzì ou lon baquet ver, djeu qué lé i è tro piquioda é leu la sentè pa. Paé i an envioà a tabequé-se. Voulide savèi comme contenive la conquia? Alèn vère. Dè, piquioda! I at repret a prédzì hi drolo d'in baquet. T'i co piézenta, é t'at in bé ho dé fedzo. Té mé piet caze. Ma di-me co, lo perqué té mé mande gro baquet? Paé té mé ofense! Té mando hcuza, baquet, ma dzo cognesso pa lo tén non. T'at rézón, dzo sei in poró. Poró! Qué drolo dé non qué t'at! Ma na! Poró i è pa lo mén non. Lo mén non i è Rasta, é dzo sei in poró. Fran comme té t'it na toumatica. Hi co t'a capì-me, piquioda? É ben oi, hi co dz'ei fran capì comme son lé bague. Ma mande-me pa piquioda, qué té mé fei enrabié. Pé piézì, mande-me Tatouille, i è lo mén non. Trémèn qué lé do prédjavon, Rasta contenevave ad anquiolé d'in coté é dé l'atro. Pé piézì, pout-te hté co in tén pocca pieu fer? Té mé fei vignì lé zavome. Di-me co, perqué t'i tot solet ent'ou courtì? Perqué i è pa d'atre poró comme té? I è na conquia londze, Tatouille. Hcoute-me in viza. Dzo dz'ei htà trapiantà caze in an ier, co qué té t'avive pa anco nissì. Sivèn in mouì, no-z-atre poró, tuit ensembio. Apré i at arrevà lo patrón dou courtì é i a mià louèn tuit lé mén amis. É dzo dz'ei sobrà da solet. Sé té vout, pouièn étre amis do ten, belle sé té t'it na piquioda toumatica é dzo sei in viei poró. Vout-te, Tatouille? Oi, lo vouèi. I a respondì la tomatica, é i at avequià-lo totta sourienta. Per ouèi la conquia fenè paé. Aia i è l'oua dé fai lé attivité. Voulide savèi comme contenive? No veièn in atro co. Ciao, vo minà! Salut da Prosper!